Malu, malu, ko tsi tiura, tsi tiura sa. Ko sik sa dula tadi. Ya, ya, dula na. Shi chong sa shi kuma. Oh, thara ni ban pudre. Tayo. Juda bura di bu. Ya, ya. Acha, terkara kan tu bucu cukup. Kui. Hong tam lawan ka pisa. Ayo, to. Bagus ya, bagus ya. Jinan goza. Jinan goza. Ya, ya. Yo, cukup. Yan, yan, tayo. Yan, yan. Kada, kada, kada. Shorong wa wani. Kau kisa. Setra wa sa ga. Tensra na taka sama da. Tensra na taka sama da. Mara. Ya, ya, ya. Kuchku. Uchkula. To ijan ko chilya. Ai, bajang. Aya, na nasing ko chilya. Kuchku. Ya, ya. Nasing ko, chiching ni tla chacha bisu. Nasing ko ni chacha, ana mala ana wa ana sa chap chap luja. Oi, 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 oi. 哎，对了，多出来的， 都回来就 回来就。Ya, sam mo chukuna. Nana mawa kan sam. Mama tish kani ko. Ya. Neso nasing ko na, neso warawa yang kana be. Ya. Nasing ko jual ko di jo. Tachi ban duk. 那个就他们住在做工地中。Si mangkok kha ma si tawa una sho. Nü khiwa sadi. Nü khiwa ba. Jing kare. Nü kano. Jing kano. Nü khiwa no sa. Nü khiwa sadi. Chingka no sadi. Sino. Nto sino ma bayu. Nto 哎呀，就是这还听了， sino ma bayu. Sino. Apu chikran ke juala de sidi je to. Ni nang sa nang si matak sa tak si ni ni. Juala de sidi je. Juala sa ni. Sana suka jula suk sik agma de. Na khorbi kulu chunsa kingi. Jile tone de la jile. Na tiang nang masa to dana kun. Yang ko chara kar sirtak ne ya. Nung kar sirtak ne ya. Ai, jadi ya sudah ko. Nasi kene malgam ni sese tonde ke taple to. Na tonde ke no tonde ko ya. Shi, wa chin ke no sa. Ni, de shi lo nang ke no sa ni. Ni, suka sa chok ki ke no sa. Khorang pasha pe. Banu. Tote. Pada singgi na cisu cig do. Tsongte aga phuna ga phabe pada sa ni lele. Lala khani stan. 多提点吧，多提点吧，多提点。 Khara kaya cagtu ruluka tala ku. Khara khara. Cab cab cab. To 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 to. Peci masa troru rashu masa gi tini da korsi sala ya daka. A susute. Na bare sha. Tete tongto te phyisa khama tasa tongpa. Shibisa khokhosi tago titi khala tonglan go. Go titi khasa yisa yiku mo goyi na tikha. Na tongto ti nana ku nisa. Lugsa talte ni kuti, jika talte ni kuti, song ati song ato khiti ba. Na bazi kuni nosa ci nosa. Nosa. Tokha ci nosa ni. Bazi kuni ko ci. 没事的，就是平安个事情的。 全是那么晚间真的不去。 Khatora tshi khatasa abu keni ma stan to. Tshi khatasa abu keni ma stan to. Malali shinggisa. Akruma. Malali shinggisa. Yeshing chi hare ma. Chayasa nini sini. Yinna rayan sina magi sala ba daya ni shisa. Na rayan sini shini na. Khati shansa noca hare. Thakhar sana. Shakhar sana garama. Yignang gigi. Ngala gasa rangpa nima suni. Dasha tsha o gi dadi. Dasha tsha gada chile gala ga nini. Di humbi yin dasa gida. Ra magapa. Khyedtsho drokhul gyis paya. Nyina drokhul gyis pa ya. Drokhul rangdu cigpa shongba de drokhul la khumi go ya. Tsongkor da yeyin. Yinga dani da drokhu nam da ciga ci daci khukhung gi tangkhar ci. De khukhung zerna akhu sto khothodi. Adangna. Zanglan gi, zanglan gi, zanglan gi. Ci zerzer ni pocan no. Baya. Ya, ci zerzer po nana barasi mada khola barasi zer niga. Oya, ni phasi ani zer pona. Na kho da cici zer yusuna. Ci phasi na be, ci mogi ci phamka trora. Na zergi sama. Zergi sama. Aye, cimo zergisa. ཁྱི་ན་ཐི་ལི་ས་ཅི། ཨ་ཀུན་ཏན་ཟེར་གི་ས། ཨ་ཀུན་ཏན་ཟེར་གི་ས་ཧུང་ན་ནོ། ཅི་བུ་ཅི་བུ། ན་ ཁོ་ན་ཁོ་ལ་བ་ལོ། ཙོང་ཏེ་ཨ་ཀ་བུ་ཟེར་ན་ལ་ཁི་ཟེར་ཏེ་ཧྲེ་ལ་མན། ཨ་ཡོ། ཧྲེ་ཀྲོང་མེ་མེ་ནི་ཀྲོང་ད་བ་ཀུན་ཨི་ཏེ་ཤིལ་ག་ཏོ་ལ་སེ་བི་གོ་ཏེ། ཆ་ཏོ། བི་ཧྲེ་ལོ། ཨ་ཀུན་ཏེ་བི་ཧྲེ་ལ་ཅི་ཟེར་ནོ་གོ་ཏེ། བ་ཀ་བ་ཀ་གང་ས་ང་བ་ཀ། ཤི་ཏེ་ཟི་སོ་ཐ་ན་ནི་ཐར་གི་ན་ཐོ་ལ་ན། པུ་མུ་ལེ་ཡ་ཡ། ཅི་ཟེར་ནོ་ཏི་ས་ཅི་ཟེར་ན་ཐ་ན་སེ་སེ་ཁོ་ཏེ་ཟེར་ནོ་གོ་ཏེ། ཏེ་སེ་ར་ཁོ་ཏེ་གོ་ཟེར་ཟེར་ན་ནོ། ཏི་རན་ཇོ་ལོ་ར་དར་ཀུན་ནེ་ཀན་ཏང་། ཏེ་ཀན་ནོ་རུམ་པ་ནོ། ན་ན་ཤི་ནེ་ཡོད་ཏེ་ བ། ཏེ་ཅི་མ་ལ་ག་ལ་དར་ཀུན་ནོ། ཨ་ཡ། ཨ་ན་ཤི་ཙི་ན་ལ་ཏི་ཟེར་ཟེར་ག། ཧན་སི་ཏ་བ་ལ་ཧན་སི་ཏུ་རོ་ཡ། ཧན་ཏ་ལ་ཡ། ཧན་སི་ཏ་ཏུ་ཟེར་ཡ། ཏེ་ཟེར་ཡོད་ཏེ། ཡེ་ཤུ་ཏ་ས་ཚེ་བུ་ཏ་ས་ན་ཧ་ཏི་ས་ཨན་ཅ་ལ་ཤི། ཟེར་ཏེ་ཟེར་མོ་ཏེ་ཟེར་ཏང་ལུ་གུ་ཟེར་ཏེ་ཟེར། ཧོ་ལ། ན་ཁྱེད་ཅག་དེ་ཚོ་གང་ཚོད་མོ་ག་ཡ། ཁྱེད་ལ་ཆུ་ལི་ར་ག་ཆུ་ལི་བ་ཡི་ལ་ཤོག་ལོང་ན་ཆུ་ས་ནི། ཨ་ཅི་ཚེ་ཟེར། ཨ་ད་སུ་ཟེར། ཨ་ཆུ་ཧུ་ཟེར། ས་ད་སང་ཅི་ཆན། ཧུ་ཏི་ང་ཞིག་ཧུ་ཏི་ཡོད། ལ་ན་རུ་ནེ་རུ་སི་ཏོ་ཧུ་ནེ་བུ་ཏི་ཏ་ཏག་ན། Kiren kijira ja, so je pun anin ka kiren ka tsite san tan je san ka tong ting ka tali re na su ku ku ngun talen de ta. Ka u tangga nu dana janji to koron kene ka mok sare. Are onu. Chiri to kwan kwan. Tangga si khana na kula ni. Jina jole bidi. ཨ་ཅེ། ཕི་ན་ས་ཡ། ད་ས་ནི་དེ་ནི་ཅང་ཅི་ཟེར་ན་ས་ཡ། ཐ་ན་ནི་གི་ཅི་དོར་ཁན་ཅག་གི་སྐད་ད་ར་བ་ས་ན་ཨེ་དོར་ཁན། ཇི་ར་ན་མི་ལ་ཅི་ས་ལ་ག་རི་ཇོ། ཨེ་ཇི་ན་ས་ན། ཁོ་ལ་གང་ཅི་ཁེན་ཅིག་ར། ཁི་ཡ་མ་ན་སན། ཡང་ཇོ་ལི་ངོ་ར་གི་ཇ་དི་ད། ཅི་ཤོ་ཤོ་ཅི་ཤོ་ཤོ། དེ་མ་སྐོར་ལ་སྟེ། མ་རེད། མ་སྐོར་ལ་སྟེ། ཉན་དེ་ཐ་ཡ་ན་འོ་གོ། ཆོ་རེ། ཐོང་ལོ་བར། ད་མ་ལི། ཐོང་ལོ་བར་ཁོ་ན། ཆོ་བར། ཐོང་ལོ་བར། ཐོང་ལོ་ནན་བར་ཁོ་ན་ཕི་ཤ། ཧ་ད་ལོག་ཅི་དེ། ཁྱེད་ཐན་འགྲོ་ལོག་ལ། ཁྱེད་བར་ས། ཁྱེད་དེ་ལ་པོག་ན་ཅང་གི་ཅི་ཏོ་ཡ། པ་དེ་ལ་པོག་ན་ཅང་གི་ ཅི་ཏོ། ད་ད་ཐུར་གོ། ཅི་ནོ་ད་ནི་ནང་གི་བོང་ལ་དེ་ས་དེ་ཆུ་ར་དེ། ཀོ་ན་དོ་ད་དར་ག་དེ་ཚོ་ལ་ཅི་ན་ནི། བྲག་ལ་མ་ཅི་ན་ནི་ནང་གི་དར་དེ་ད། བོང་ལ་མ་ས་ཤི་ཡ་ཡི་ཤི་ཡ། ཀོ་མོང་དར་ག་འདམ་མེ། ནང་གི་བོང་ལ་ཀོ་གི་ལ་ ནི། ནན་དེ་བྱས་ན་ནང་གི་བོང་ལ་བུ་ཞིག་ན་ཞིག་དེ། ཐང་གི་བོང་ལ་བུ་ཞིག་ན། ད་ དེ་ལ་མ་ལྟ། ཡུལ་ཤུལ་དོན་དང་རང་རང་། ཞེས་དེ་བོང་ལ་བུ་ཞིག་ན། ཅི་རེད། 去哪里看的？你不要跟他讲吧。哎，打这儿， 有好多，有好多。མ་ལེགས་སོ། གང་དེ་རེ་ལ་ནི་ག་ཡུ་གོ། གང་ཁྲང་ཐེ་ཚི། མ་ཉན་ནོ་གོ་མ་རེ་སེ་ནོ་ཁོ་ལ་གོ། ཏེ་ནི་ཏོ་མ་སྐུ་མི་ཀོ་ཡོང་ཆེ་སེ་མ་སྟར་ཞ་ཏེ། ཁྱེད་སྐུ་བ་ས་ཏེ། མ་སྟར་ཞ་ཏེ་ཅི་ན་སྟར་བ་ཏེ། 哎，来着。不是。 哎，不接受，不接受。 ད་ལྟ་འདི་ཆར་ཚི་རབ་ས་འདི་སྐད་བར་གི་ད་ མ། གྲོ་ཤང་མ། ཕན་ཚུན་ལ་ནི་ཀ་ད་ཡོག་ཅང་གི། ད་པ། ད་ནི་ཆེ་གོ་ཁོ་ན་དུ་ལ་ཆེ་སི་ན་ས་ལོ་མོ་ཤིན་རེ་ན། ད་ད་དོ་རེ་ན། ན་ཀ་ད་ཁོ་ན་དུ་ལ་མ་ཧི་ར་དུ་ལ་ཆེ་སི་ནུ་ལ་ཨོ། ཡིན་ན་ཕེར་ས་ཤིག་ཤིག་དུ་ལོ་ཟེར་ཏེ། ཐན་ཏག་ལེ་ཡིན་ཤག་ཡང་དྲི་བ། ཐན་ཏུ་བ་ཟ་ཨན་ཅི་ན་ཏོ། ཐན་ཏུ། ཙོ་དེ་ནི་ཁ་ཤ་ད་གོ་ཆུ་མི་ད་རེ་ལ་གོ་གི་དེ་ཤ། ཙོ་དེ་ནི་སྐ་གོ་གོ་ཙོ་ལ་ཇི་ཇི་ག་ནི་སྐ་གོ་ལ་གོ། ཅེ། ཆོ། ཆོ། ཨ་ལེ་དེ་ནི་ཆོ། གོ་གོ་གོ་ད་ཆོ། ཇི་ཇི་ག་མི་ཤ། ཆེ། ཆོ། ཡུ་ཡུ། ཡ་ན་ཡུ་ཧ་དེ་ལ་ད་ཤ། ཆོ། ཁོ་ཅི། ཡ་ཆུ་མ་ནི་ཙི་སི་ཏུ་ལུ་ནི་ནི་ཁུན་ཏ་ལ་གོ། ང་ནི་ཅི་མོ་སེ་དྲི་རིམ་དེ་ཡུག་གི་ཁ་ཡ། 那个什么故事这个？ ཡ་ཡ་ཡ། Saga ke cha chu ni re.